ໂອ້ ໂທ້ ຊິແມ່ນໂບກຫ້ອງນ້ຳບໍ່ຈັກອັນນີ້ ທະເລີ ທະເລີຢູ່. ຕີນຫັ້ນນະ. ໂດຍ ນ້ອງພັດຢູ່ຜູ້ດຽວເຫງົາເລີຍຫວາ ໄປຫາ ຝົນຕົກ ເພິ່ນຜູ້ນັ້ນເດ້ ແລ້ວກໍພໍ່ກໍເພິ່ນມານຳອີກ ມື້ນີ້ກໍດີ ງານເຂົ້າແລ້ວພໍ່. ອໍ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ຈັກເຮັດຈັ່ງໃດ. ງານເຂົ້າແນວໃດ? ເຂົ້າແລ້ວ ເພິ່ນໄປເຮັດໃບບັນທຶກເຊັນເອົາລູກເອົາເຕົ້ານີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນຈັ່ງໃດບ່າວແກ້ວ. ເປັນແນວໃດ? ເພິ່ນໃຫ້ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອນີ້ແຫຼະ ພໍ່ຊ່າງກໍຈັກຊິຊ່ວຍເຫຼືອແນວໃດ ຄັນວ່າເອັຟຊີບໍ່ໄປຖ່າຍໄປເບິ່ງເພິ່ນກໍ ໂອ້ ຍາກໃຈຢູ່ ຊ່ວຍເຫຼືອເລື່ອງດິນເລື່ອງອັນນີ້ແຫຼະ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົານີ້ແຫຼະ. ຄັບ ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ສະຫວັດດີຊ່ວງ 4 ໂມງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວແກ້ວກໍເດີນທາງມາທາງບ້ານນ້ອງອູ ນ້ອງອີຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມາເບິ່ງພໍ່ຊ່າງເພິ່ນໂບກຫ້ອງນ້ຳ ຫຼືວ່າກໍ່ເຮືອນ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍປະມານໂບກຫ້ອງນ້ຳນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວແກ້ວກໍມາເບິ່ງ ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ບ່າວແກ້ວບໍ່ໄດ້ມາຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຝົນຕົກ. ໂອ້ ຕົກບັກແຮງໜຶ່ງມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງຝົນຕົກເນາະ. ທາງນ້ອງໆເພິ່ນກະເຮັດວຽກຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂທ້ ຊິແມ່ນໂບກຫ້ອງນ້ຳບໍ່ຈັກອັນນີ້ ທະເລີ ທະເລີຢູ່. ຕີນຫັ້ນນະ ຝຣັ່ງເສດເດ້ ເອີ ເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງ. ໂດຍ. ນ້ອງພັດຢູ່ຜູ້ດຽວເຫງົາເລີຍຫວາ ຝົນຕົກພຸ້ນນະ. ນ້ຳເດ້ ອັ່ງເຕັມໄຮ່ນາ. ເຈົ້າຂອງ ຕົກຢູ່ໃສ? ຢູ່ບ້ານພຸ້ນແຫຼະ. ບ້ານໃຜ? ອ້າວ ບ້ານເຈົ້າພຸ້ນແຫຼະ. ຢູ່ນີ້ບໍ່ຕົກບໍ່? ຕົກຄືກັນ. ກະດຽວຢູ່ພີ້ຝົນບໍ່ຕົກຊະດອກ. ນ້ຳເຕັມບໍ່ໄຮ່ນາ? ເຕັມຫວານ. ປານບໍ່ລົດຈະຄອງບໍ່ລົດ. ເຊົ້ານີ້ກໍຍັງຫຼາຍຢູ່ນ້ຳກໍໄດ້. ໄອ້ບີ ໄປເຫັນໄອ້ບີຢ່າລົງ. ແມ່ນ. ຕົ້ມໝີ່ ນ້ຳຍັງເຕັມ ຝົນຕົກແຮງ. ເຊົ້ານີ້ກໍຕົ້ມໝີ່ຄືກັນ ໄປກໍໄດ້. ບໍ່ມີເຂົ້າກິນເພິ່ນວ່າ ເຂົ້າເບິດ. ຈັກບ່າວບີເພິ່ນຊິໄປຊີມື້ນີ້ຢູ່ຈັກ. ໄອ້ບີໄປຊີມື້ນີ້ບໍ່? ຈັ່ງວ່າຄືຊິແມ່ນປະມານນັ້ນລະ ເພາະລາວເອົາລົດໃຫຍ່ໄປເດ້. ຂັ້ນຕອນໂບກ ໂບກຈັກມື້ແລ້ວ? ມື້ນີ້ມື້ດຽວເດ້. ມື້ດຽວບໍ່ນີ້? ເດີ ອໍ ໂທ້. ສະບາຍດີເດີ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ບ່າວແກ້ວ. ໂອ້ ໂດຍ. ບໍ່ໄດ້ເຫັນ ມື້ວານນີ້ຝົນຕົກເນາະ. ແມ່ນ ຝົນຕົກ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສຊ້ຳມື້ວານ. ໂອ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ເອີຍ ພໍ່ຊ່າງກໍຈັ່ງວ່າ ຈົມນຳຫຼັງເດ້ບ່າວແກ້ວເອີຍ. ຈົມແນວໃດ? ແກ່ຢູ່ ເພິ່ນວ່າເຈົ້າວ່າຊິໄປຫາເພິ່ນຜູ້ນັ້ນເດ້ ແລ້ວກໍພໍ່ກໍເພິ່ນມານຳອີກ ມື້ນີ້ກໍດີ ງານເຂົ້າແລ້ວພໍ່. ອໍ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ຈັກເຮັດຈັ່ງໃດ. ງານເຂົ້າແນວໃດ? ເຂົ້າແລ້ວ ເພິ່ນໄປເຮັດໃບບັນທຶກເຊັນເອົາລູກເອົາເຕົ້ານີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນຈັ່ງໃດບ່າວແກ້ວ. ເປັນແນວໃດ? ເພິ່ນໃຫ້ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອນີ້ແຫຼະ ພໍ່ຊ່າງກໍຈັກຊິຊ່ວຍເຫຼືອແນວໃດ ຄັນວ່າເອັຟຊີບໍ່ໄປຖ່າຍໄປເບິ່ງເພິ່ນກໍ ໂອ້ ຍາກໃຈຢູ່ ຊ່ວຍເຫຼືອເລື່ອງດິນເລື່ອງອັນນີ້ແຫຼະ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົານີ້ແຫຼະ ຈຸດໜັກກໍດີ. ອໍ ໄປຮ້ອງໄປຖາມພໍ່ຊ່າງກໍພໍວ່າເຮັດໃບທີ່ວ່າພາງໄວ້ ກໍແມ່ນໃບຢັ້ງຢືນຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າຄົນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນພໍ່ຊ່າງກໍແນະນຳ ບອກວ່າຈຸດໜັກກໍເພິ່ນເຮັດສອບເອັຟຊີແຫຼະ ໄປເບິ່ງ ຄືພໍ່ນີ້ກໍໄດ້ລູກໄດ້ເຕົ້າ ກໍເພິ່ນວິດຫວັງ ອໍ ແລະຊິໄດ້ອັນເຮັດຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນ ເອົາເພິ່ນ ແຕ່ວ່າໃຫ້ຊື້ດິນດອນຕອນຫຍ້າໃຫ້ໂລດຫັ້ນ ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ພໍ່ນີ້ບໍ່ມີ. ແລ້ວກໍເວົ້ານຳກັນ ແລ້ວວ່າເພິ່ນວ່າເພິ່ງເອັຟຊີຫັ້ນ ແຕ່ເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ ເພິ່ນກໍຫຼາຍຢູ່ ຫາກເຈ້ຍເພິ່ນ ຂ້ອຍແປະໂປ້ລາຍມືຂ້າງແນ່ແລ້ວໃດ ພໍແຕ່ບໍ່ໄດ້ທັບຕາ ເຊັ່ນທາງຜູ້ຖືພາແນ່ ທາງພໍ່ຊ່າງແນ່ ໂດຍ ການຈັດຕັ້ງແນວໂຮມກໍຫຼາຍຢູ່. ຫາກເພິ່ນກໍວ່າ ເອີ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມີແຕ່ວ່າຢາກເວົ້າເລື່ອງຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອນີ້ແຫຼະ ກໍໄດ້ໃຫ້ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ກໍວ່າ ເອີ ກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຊິເບິ່ງເຮົາ ຄືເຮົາກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຊິເບິ່ງໄດ້ ຄືຂ້ອຍ ແມ່ນ ແຕ່ວ່າເລື່ອງເງິນຄຳກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ສ່ຳເຮົາໄດ້ເຮົາມີ ຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນກະບໍ່ແມ່ນດອກວ່າຊິບໍ່ໄດ້. ໄດ້ໃຫ້ຢູ່ ພໍໄດ້. ມາ ມາ. ພື້ນຄົວໄພໃຫ້ເພິ່ນຫັ້ນແຫຼ້ວ ໂດຍ ເອົາເມືອ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ລະ ລາວນະ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າຊື້ບ່ອນທີ່ຢູ່. ຄວາມໝາຍກໍຢາກໃຫ້ຊ່ອຍຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນດອກວ່າຊື້ໃຫ້ຊ່ອຍ. ແບບວ່າ ທີ່ຢູ່ນີ້ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ງຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ງເບິດຫັ້ນແຫຼະ ໂອ້ ທັງເອັຟສອງ ເອັຟຊີ ເດ້ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ກະຫຼາຍຢູ່ ຫັ້ນມີຢູ່ ອັນນັ້ນນະ ພໍ່ຊ່າງກະຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເວົ້າເພິ່ນວ່າຜູ້ຊິໄດ້ກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກກຳອອກຄຳ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຮັດບັນທຶກພາງໄວ້ ໂດຍ ກໍແນະນຳເພື່ອວ່າຢາກໃຫ້ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຫັ້ນແຫຼະ ເວົ້າເປັນຫຼັກ. ນີ້ ຕອກໆລົງອີກລູກ ເອົາລໍ້ໜຶ່ງກັບເຄື່ອງຊະ. ໂຊມີບໍ່ນີ້ ມາຊົມ ແລ້ວກະ ແລ້ວໂຕນີ້ກະເທກັນເປື້ອນ ແລ້ວກະຈົບນະ. ເອົາ ເອົາອີກລູກບາດໜຶ່ງ. ໂບກແລ້ວ ແລ້ວບໍ່ທາງໃນ ແລ້ວ ທາງນອກ ແລ້ວ ຍັງແຕ່ອັນນີ້ ແຕ່ນັ້ນນະ ໄປໃສ່ໂຕນີ້. ໄຫວເນາະ ມື້ນີ້ມື້ດຽວຕິນີ້. ແມ່ນ. ທາງໃນກະໂບກແລ້ວບໍ່? ແລ້ວ ບໍ່ແລ້ວ ແລ້ວ ເຂົາໃສ່ແລ້ວ. ໂອ້ ທາງໃນມື້ວານນີ້ບໍ່? ແມ່ນ ວານນີ້ ອັນນີ້ກະເບິດປູນ ຄັນບໍ່ເບິດປູນກະແລ້ວແລ້ວ. ແຕ່ເຈົ້າເລັມ ເລັມ ໂຕບານປະຕູກະໃສ່ແລ້ວເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ປາໂທ ງາມອີ່ຫຼີ ໂອ້ ຍັງທັນໃຊ້ງານ. ເລວອີ່ຫຼີນີ້. ເປັນໄງ ບໍ່ແກ້ວ ຄັກຢູ່ບໍ່? ຄັກຢູ່. ນະ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ໂອເຄເລີຍ ມີແຕ່ເອົານ້ຳເອົາໃນເຂົ້າ ອະນາໄມ. ໂດຍ. ຄັນວ່າບໍ່ເອົານີ້ລັອກໄວ້ ຢ້ານລົມໄປ ຢ້ານທຸກເພິ່ນແບ້ບີ້ເຂົ້າມາ. ກະໂລນີ້ຄືຊິບໍ່ມີເນາະ. ແມ່ນ ອັນນ່າ ມື້ໃດເຈົ້າວ່າງແດ່ ແລະ ໄປຖາມເບິ່ງລາຍລະອຽດທາງ ອັນນັ້ນນະ ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເພາະວ່າທີມງານຢູ່ດົງບັກຢາງຫັ້ນ ເພາະວ່າຄືຄ່າວໆ ເຈົ້າໄປເວົ້ານຳເຖົ້າແກ່ໃນໂຮມເພິ່ນບໍ່ ເຫັນເພິ່ນໂທມາລົມພໍ່ຊ່າງໃດ ເລື່ອງນັ້ນພະຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ເປັນໄປໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນກະໃຈຮ້ອນແຫຼະ ຄັນຊິເວົ້າ ເພິ່ນຢາກໄປຊື້ເອົາບໍ່ ຫຼືແນວໃດ ແລະ ທາງ ອັນນັ້ນນະ ພໍ່ບ້ານເພິ່ນເວົ້າວ່າ ຄືວ່າມາແຈ້ງເລີຍ ເປັນແນວໃດ ເອັຟຊີ ເພິ່ນມາເລີຍ ໃຫ້ພໍ່ຊ່າງນີ້ຖາມໃຫ້ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຫາໃຫຍ່ນະ ພະນະ ກໍແຕ່ວ່າ ພໍດີຍໍສະບາຍນະ ສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງກໍເອົາ ແລະ ຄັນວ່າກະວ່າບໍ່ໄດ້ ແລ້ວມີແຕ່ເຮົາເຂົ້າໄປຂໍໂທດເພິ່ນ ຫຼືວ່າເຮົາເວົ້າໄປກະ ມັນບໍ່ມີສິນທຳຫັ້ນນະ ເທື່ອເພິ່ນກະລືມບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດກະແລ້ວແຕ່ໄປແຈ້ງເພິ່ນໄວ້. ໂດຍ ໂດຍ ເຮົາຍັງຊິໂທຖາມອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເຈົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດ ຄັນວ່າພໍໄດ້ແຫຼະ ເພິ່ນກະໃຈຮ້ອນ ຍັງແນະນຳພໍ່ຊ່າງນີ້ແຫຼະ ໂດຍ ບອກ ຊິຖາມໃຫ້ວ່າ ເປັນຈັ່ງໃດ ມັນກະເວົ້າບໍ່ໄດ້ ລາງເທື່ອເພິ່ນກະຍັງລໍຖ້າຟັງເບິ່ງກ່ອນ ກະເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ບອກແລ້ວ ແມ່ນ ໃຈເຢັນແນ່ ໂຕ ນີ້ເຮົາກະ ແຕ່ເຮົາກະບໍ່ໄດ້ ແມ່ນ. ໂຕນີ້ເຮົາກະຟັງເບິ່ງກ່ອນ ເຮົາກໍເວົ້າຢູ່ ກໍ ແມ່ນ. ຄັນວ່າໄດ້ ເຮົາກໍຊິໂທຫາ ເພາະວ່າເບີນຳຂ້ອຍກໍມີຢູ່. ໂດຍ ໂດຍ. ເບີໃນບ້ານນະ. ໂທຂອບເພິ່ນ ແມ່ນ ເພິ່ນກໍໃຈຮ້ອນ ຄູບາຢາກໄດ້ ໃຫ້ມັນທັນປີໃໝ່ນີ້ ຈະຄົບຈະສົງບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ ໂອ້ ມາລົມຢູ່ແນວໂຮມແຫຼະ. ໂດຍ ໂດຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຂ້ອຍວ່າຊິລົມໃຫ້ ໂອ້ຍ ພໍ່ຊ່າງກໍງານເຂົ້າແລ້ວ ໂອ້ ຂັບລົດໄດ້ນະ. ນ້ອງຈິກ ນ້ອງຈິກແຫຼະ ນ້ອງຈິກແຫຼະຂັບ ເປັນເນາະ ຂັບລົດໄຖ ບໍ່ ກໍສົມຢູ່ ກະໂຕ ເອົາອີກແຮງລູກເດີ ທາງຫຼັງເດີ ເພາະວ່າມັນຍັງບໍ່ແຂງ ເຫັນບໍ່ ມັນຍັງລາຍ ຈັກໜ້ອຍແລ້ວມັນ ເພິ່ນຖາມຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ແມ່ນໆ. ມີແຕ່ເປັນຈັ່ງໃດຊະ ເຈົ້າໄປຢ້ຽມຢາມເບິ່ງຄອບຄົວຜູ້ຖືພາຄາທອງ ທີ່ມີຜູ້ເບິ່ງແນວໃດບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ ຂ້ອຍກະ ກະຄືວ່າມິດຊິມອຍ ຈັ່ງວ່າ ໂດຍ ໂທແຊັດເບິ່ງເບົາລີຢູ່ ເຈົ້າເພິ່ນວ່າຍັງບໍ່ມີສະໝອຍ ເຂົາກໍເນັ້ນເບິ່ງເຖົ້າແກ່ໃນໂຮມຫັ້ນແຫຼະ ກະຄືຂ້ອຍເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງທັງເຖົ້າແກ່ໃນໂຮມມາແລ້ວ ແນວໃດກໍໃຫ້ເບິ່ງລາວໄປກ່ອນ ອໍ ບໍ່ໃຫ້ປະໃຫ້ຖິ້ມ ຂ້ອຍວ່າຫັ້ນນາ ໂດຍ ຄືພໍ່ຊ່າງກໍບໍ່ມີ ຄັນຊິໃຫ້ຊື້ດິນດອນຕອນຫຍ້າໃຫ້ໂລດ ມັນກໍບໍ່ມີນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ເງິນເຮົາ ຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນ ຄ່າຟືນຄ່າໄຟເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງເພິ່ນເອງ ປິ່ນປົວເພິ່ນແຫຼະ ທີ່ຊິເປັນໄປໄດ້ຢູ່ ໂດຍ ແຕ່ດຽວນີ້ນະ ເປັນແນວໃດ ເພິ່ນກະມາຫາເຈົ້າບໍ່? ແມ່ນ ມາຫາມື້ນີ້ ກະມື້ວານເພິ່ນກໍລໍຖ້າຢູ່ ກະທາງນາຍບ້ານເດ້ ມາມື້ວານກໍຈົນຝົນຕົກ ເພິ່ນວ່າ ຝົນຄ່ຳ ອໍ ຢາກໄປຫາຢູ່ຫາກິນ ກໍຢ້ານ FC ມາ ເພິ່ນວ່າ ຂ້ອຍວ່າ ວານນີ້ມັນ ແມ່ນ ຂ້ອຍກໍຄາວຽກແດ່ ແມ່ນໆ ໄປຊ່ອຍດອງ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ ມາ ທາງໄປນີ້ແຫຼະ ທາງເບິ່ງໄປນີ້ແຫຼະ ຄືພໍ່ຊ່າງນີ້ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດທາງແຫຼະ ກໍໄດ້ເຮັດບັນທຶກສັນຍາກັນ ອັນນັ້ນ ໂດຍ ອັນນີ້ກໍຫຼາຍຢູ່ ພໍ່ຊ່າງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ອ່ານລາຍລະອຽດສູ່ເຈົ້າຟັງ ເປັນເຈ້ຍຫັ້ນແຫຼະ ຂອງເພິ່ນແດ່ ຂອງນາຍບ້ານ ຂອງນາຍບ້ານກັບຂ້ອຍ ເພາະວ່າຄົນຫັ້ນມັນຢູ່ນຳນາຍບ້ານເດ້ ໂດຍ ພະຍາຍາມແຫຼະ ນາຍບ້ານສອງສາມຄົນ ເພິ່ນກະເວົ້າໃຫ້ລະອຽດຢູ່ ແຕ່ວ່າຜັກດັນຢາກໃຫ້ອອກແຕ່ຫັ້ນແຫຼະ ຟັງສຽງລະ ລາວວ່າ ຄັນອອກຂ້ອຍຊິໄປຢູ່ນຳໃສ ລາວວ່າ ອັນນັ້ນ ໂອ້ ກໍຍາກໃຈຢູ່ ໂດຍ ຫຼາຍປີແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ ມັນກາຍເດ້ ຈົນຮອດປີ 2026 ເລີຍ ມັນກໍ ກາຍກຳນົດ ແລ້ວເນາະ ແມ່ນ ກາຍກຳນົດເຂົາເລີຍ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກແນວເວົ້າ ຄືພໍ່ນີ້ກໍອີ່ຕົນລາວເດ້ ມາເບິ່ງແລ້ວກໍ ຢາກຊ່ວຍລາວຢູ່ ຫາກບໍ່ມີແນວຊ່ວຍ ຄັນເຫື່ອແຮງ ຄືຍໍໄມ້ຍໍຕອກກໍຊ່ວຍໄດ້ຢູ່ ໂຕເງິນຄຳນີ້ ຊື້ດິນດອນຕອນຫຍ້າໃຫ້ພໍ່ກໍ ໂອ້ ຢາກຍອມເດ້ ມັນບໍ່ມີນີ້ແຫຼະ ຢາກໄດ້ ໂດຍ ຢາກໄດ້ຢູ່ ລູກເປັນບຸນທຳ ແຕ່ດຽວນີ້ນະ ເພິ່ນ ທາງນາຍບ້ານເພິ່ນໃຫ້ອອກ ເພິ່ນວ່າຢາກໃຫ້ອອກແລ້ວ ແຕ່ວ່າຈະຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກ FC ນີ້ ເປັນແນວໃດກະເບິ່ງ ຂໍ ພໍຢາກນົບນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກະດີ ນົບຕີນນົບມືຂ້ອຍພຸ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍວ່າ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍວ່າເຮັດຈັ່ງໃດ ຂ້ອຍກະຊິພະຍາຍາມເວົ້າຊ່ວຍໃຫ້ຢູ່ ແຕ່ຊິເປັນໄປໄດ້ ຢ່າຟ້າວຂອງ ຂ້ອຍກະເວົ້າແນວນີ້ແຫຼະ ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ກະຊິເວົ້າ ແນວແຫຼະ ເລື່ອງອັນນີ້ນະ ເຮົາເວົ້າຈັ່ງຊີ້ຊະ ມັນ ແມ່ນ ບໍ່ຄືຄິດໃດ໋ ແມ່ນໆໆ ເອີ ຖືກແລ້ວ ມັນບໍ່ແນ່ນອນ ແມ່ນ ເອົາແຕ່ຍັງບຸນເນາະ ແມ່ນ ບໍ່ແກ້ວເນາະ ບຸນໃຜບຸນມັນ ແມ່ນ ບຸນວາສະໜາຂອງໃຜຂອງມັນ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ແມ່ນ ຊິໄປຖ່າຍແລ້ວໄດ້ເລີຍ ແມ່ນ ກໍບໍ່ແມ່ນໃດ໋ ຕາມບຸນ ແມ່ນຕາມບຸນ ແລ້ວແຕ່ຜູ້ຊ່ອຍພຸ້ນແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ເຮົາຜູ້ຖ່າຍ ແມ່ນ ໄປຊ່ອຍ ບໍ່ແມ່ນໃດ໋ ມີແຕ່ເພິ່ນຊ່ອຍ ແລ້ວກະເຮົາຈຶ່ງເອົາເງິນດັ່ງກ່າວນະໄປຊ່ອຍຕໍ່ໃດ໋ ຖືກແລ້ວ ແມ່ນ ຄືພໍ່ຊ່າງ ຄັນເພິ່ນໄດ້ລູກດີລໍກໍໄປຜູກຄໍຕໍ່ແຂນເອົາ ຊ່ຳເຮົາເບິ່ງເຮົາຄົວ ຊ່ຳເຮົາມີນີ້ແລ້ວ ຄັນຢາກໄດ້ຫຼາຍກໍບີແບນ ແລ້ວກໍຍອມຄືກັນ ພໍ່ຊ່າງເວົ້າຕາມຊື່ຊີ້ແຫຼະ ກໍຢາກໄດ້ຢູ່ແຫຼະ ຄັນຢາກໄດ້ລູກ ເອົາມາລ້ຽງມາເບິ່ງ ເພິ່ນຢູ່ນຳເພິ່ນກໍບໍ່ກຸ້ມບໍ່ຫຸ້ມ ກໍ ແມ່ນ ຄືຊິໃຫ້ແຫຼະ ຈົນວ່າໄດ້ເຮັດບົດບັນທຶກສັນຍາກັນເລີຍ ແຕ່ເຮົາຊິບໍ່ຮັບ ກະໃຫ້ຊື້ດິນດອນຕອນຫຍ້າ ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານນີ້ຢູ່ ມັນກະຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ນລະບໍ່ ບໍ່ແກ້ວ? ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ມີນີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າດຳ 5 ລ້ານ 6 ລ້ານນີ້ ຫຼືວ່າຊິຈຳເປັນແນວຂ້ອຍກະດີຊ່ຳນັ້ນໃດ໋ ລາຄາກະຊິບໍ່ໃຫ້ຄ່າດອກ ຊ່ຳນັ້ນກະຊິເຄາະໃສ່ ພໍພື້ນຊິໃຫ້ຢູ່ ຄັນວ່າໄດ້ລູກອອກມາແລ້ວນະ ແຂງແຮງ ເອົາມາເບິ່ງມາຄົວໃຫຍ່ໂຕມະໂຫລານກະຢ່າດອກ ຢູ່ແຕ່ບຸນເຮົາ ໂດຍ ໄດ້ອອກມາແຂງແຮງ ຊິເມືອຢູ່ກຳຢູ່ຄຳຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ໄດ້ຢູ່ ຢາກໄດ້ໃຫ້ເມຍນີ້ກະລໍຟັງຢູ່ ໂອ້ ນ້ອງສາຍຟ້າວ່າ ແມ່ສຸກໂທມາບອກຂ້ອຍວ່າໄປເອົານ້ອງລະໃດ໋ວ່າ ເອົາເລີຍ ໂຢ ມັນກະ ໄວແທ້ວ່າ ມັນຍັງບໍ່ທັນເກີດໄປເອົານ້ອງແລ້ວບັດນີ້ ປ້າ ມີແຕ່ບອກແຕ່ຖ້າແລ້ວ ເອົານົມມາບຳລຸງກັບນ້ອງເຈົ້າເດີ ຊິເວົ້ານີ້ແຫຼະບາດນີ້ ໄວແທ້ວ່າ ໂອ້ ນ້ອງສາຍຟ້າຖາມເລີຍເດ້ວ່າ ໂອ້ ເວົ້າແລ້ວສາຍຟ້າຊິ ສາຍຟ້າວ່າ ໂອ້ ຍັງນ້ອຍນະ ຂ້ອຍບໍ່ເອົາເດ້ວ່າ ຄັນຍ່າງໄດ້ແລ້ວຂ້ອຍຈຶ່ງໄປເອົາ ຍັງນ້ອຍແລ້ວ ມາສະບາຍ ມັນຢູ່ໃນອູ່ ປະໄວ້ໃນອູ່ ມັນຊິໄປໃສ ມັນໃຫຍ່ແລ້ວ ໂອ້ ເອົາແລ້ວມັນຍາກເດ້ ເຂົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ແຫຼະ ແມ່ນ ມາໃຄຢູ່ ທາງໄປນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍກໍ ລໍລຸ້ນແຫຼະ ເວົ້າຍັງເວົ້າຕັດ ແມ່ນ ສິນບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ ນະ ແມ່ນໆ ລໍລຸ້ນ ບາງ ເທື່ອເພິ່ນປີ້ນຄວາມກໍມີ ໂຕ ສາລະພັດລະ ແມ່ນໆໆ ໂຕປີ້ນຄຳນີ້ ຄືຊິເປັນໄປບໍ່ໄດ້. ໂຕສິ່ງທີ່ເຂົາຊິໃຫ້ພໍ່ຊ່າງໃຫ້ໄດ້ນີ້ ຢາກບໍ່ຢາກໃຫ້ ຢາກໃຫ້ຜັກດັນໄດ້ດິນດອນຕອນຫຍ້ານີ້ ມັນມີຢູ່ບ່ອນເຂົາຂາຍ ມັນພັດ ມັນເກີນຫັ້ນນະ ມັນເຮົາລະບໍ່ເອື້ອມຊະ ແມ່ນລະບໍ່? ແມ່ນ ເຮົາບໍ່ກ້າດຳ ຈຳເງິນເຮົານີ້ກະລາຍໃຊ້ຊາ 5-6 ລ້ານ ກະພໍ່ຊ່າງກະຊິບືນໃຫ້ໄດ້ຢູ່ ກະສຸດຂີດແລ້ວຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ນ ສຸດຂີດແລ້ວ ເຮົາ ເພາະ ວ່າ ສ່ຳເຮົາ ມີ ເຮົາມາກະສ່ຳເຮົາມີ ເອົາເມືອກະເຮົາກະສ່ຽງໜຶ່ງມາກະ ເພື່ອຊື້ນົມ ເພື່ອບໍລິບັດພັດສີລູກອີກ ແມ່ນລະວະ? ແມ່ນ ມັນກະບໍ່ໄດ້ງ່າຍ ການກິນຢູ່ຄອບຄົວອີກ ເມຍກະເພິ່ນກະຊິເບິ່ງກະຈັກຊິເບິ່ງສ່ຳໃດ ຄັນບໍ່ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າເບິ່ງນຳ ເພິ່ນກະພ້ອມຢູ່ ທັງພ້ອມ ແຕ່ເງິນຄຳນີ້ມາຜູກຄໍຕໍ່ແຂນເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາກະໜັກໃຈຢູ່ ຟັງລໍລຸ້ນໄປນີ້ແຫຼະ ຄັນຊິເວົ້າ ໂດຍ ສ່ຳຊື່ເລກເດ້. ພໍ່ແກ້ວເອີຍ. ແມ່ນແຫຼະ. ແມ່ນສ່ຳຊື່ເລກເດ້ ຄັນວ່າ ອີ່ຫຼີແຫຼະ ຄັນ ວ່າຖືກແລ້ວເຮົາກະເຮັງ ບຸນເຮົາກະມີ ເຈົ້າຂ້ອຍກະຄາດໄດ້ຊິຮ່ວມຢູ່ນຳກັນ ເບິ່ງນີ້ແຫຼະ. ຄັນວ່າລູກຜູ້ຊາຍຜູ້ຍິງບໍ່ໄດ້ເລືອກຕິ? ບໍ່ເລືອກ ຜູ້ຊາຍກະເອົາ ແຮງຢາກໄດ້ຜູ້ຊາຍນະ ເພາະວ່າໃຫຍ່ມາກະພໍໄດ້ມີວິຊາສະເພາະ ເປັນອາຊີບຄືນ້ອງໆເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ກະເພິ່ນມັກເຮັດມັກສ້າງ ເຫັນບຸນທະວີກະມາເຫັນແດ່ ເພາະວ່າໄດ້ກໍ່ນີ້ ມື້ນີ້ກະໃຫ້ຂຶ້ນປູນເລັກໆນ້ອຍໆ ກະໄດ້ໄປນຳເລີຍເດ້ ຍັງແຕ່ປັ້ນ ບາດນີ້ລົງພອງຫັ້ນ ງານປູນ ແຕ່ລະມື້ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ພາລູກເຮັດແນວນີ້ ມັນຈັກເປັນ ແມ່ນແ ຫຼະ ກະຮຽນໜັງສືໄປແດ່ ອ່ານອອກຂຽນເປັນ ໂຕໃດບໍ່ເຂົ້າໃຈລະຖາມພໍ່ ມັນກະໄດ້ໄປນຳ ດີກວ່າເຂົາບໍ່ມາ ມັນກະບາດໄດ້ບາດບໍ່ໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ພຸ້ນແຫຼະໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະ ຄັນໄດ້ຄອບໄດ້ຄົວແລ້ວ ຮູ້ຈັກຢາກໄດ້ແຫຼະ ເປັນດອກ ເປັນ ໂດຍ ຫຼາຍຄົນຢູ່ ເທື່ອໄປສາມມື້ສີ່ມື້ມາ ຄັນພໍ່ເອົາໄປແຕ່ກີ້ເຮັດວຽກ ພຸ້ນແຫຼະ ເບີກເງິນກະເຊົາເງິນເບິດພຸ້ນແຫຼະ ເຮັດເອົາຈົນເງິນເບິດພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງມາ ຂ້ອຍວ່າມາເບິ່ງແຕ່ລູກນ້ອງຂ້ອຍ ຄູ່ຄົນອັນນີ້ບໍ່ວ່າ ໄປຫາປັ້ນຜູ້ໃດກະຄືວ່າພໍ່ຊ່າງນີ້ດີໂພດບໍ່ວ່າ ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍບໍ່ໄດ້ຫຍັງເຂົາ ເຮັດໄປຕາມໃຈເຂົາ ບາງເທື່ອເບີກເງິນແລ້ວຂີ້ຄ້ານຢາກມາເຮັດງານນຳ ກະຢ່າເລີຍ ພໍ່ກະບໍ່ໄດ້ຖາມບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ແລ້ວກະຢ່າແຫຼະ ຢ່າເລີຍ ເພິ່ນບໍ່ມາເລີຍກະດີວ່າ. ຖືກເພິ່ນຮ້າຍເລື້ອຍໆແຫຼະ ຄັນຄອບຄົວກະທີ່ ໂອ້ຍ ໂອ້ ຢູ່ນຳລາວຫັ້ນ ລາວບໍ່ໃຫ້ໄດ້ເງິນເດ້ ລາວວ່າ ໂອ້ຍ ງານບໍ່ແລ້ວບໍ່ໃຫ້ເດ້ ເຈົ້າເປັນບົດຮຽນ ເຂົາບໍ່ຈັກສໍ້ເດ້ຜູ້ຍິງ ພໍໃຊ່ບໍ່ ເວົ້າແລ້ວກະຫົວຢູ່. ໂດຍ. ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີຄົນ ເຮົາອາໄສແຮງງານເພິ່ນຊ່ອຍ ນີ້ແຫຼະ ເປັນນີ້ແຫຼະ ເຮົາກະ ມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ ເພິ່ນມາມື້ອື່ນ ເບົາຫຼີມາສັ່ງໄມ້ໃຫ້ໄດ້ ມີອັນນັ້ນໃຫ້ໄດ້ ຂ່າວດີໃຫ້ໄດ້ຫັ້ນ ໄມ້ຕອກ ມີງົບຮຽບຮ້ອຍແລ້ວໄດ໋ ເຮືອນນ້ອງອູ ນ້ອງອີນີ້ໄດ໋ ນີ້ເບົາຫຼີ ຂ້ອຍຈົດລາຍການໄມ້ໃຫ້ເບິດແລ້ວໄດ໋ ມີແຕ່ ກັບເມືອຢູ່ພຸ້ນແລ້ວກະໄດ້ມາຕໍ່ແຫຼະ ພໍນະ ອໍ ພໍດີແຫຼະ ຄັນວ່າເປັນໄປໄດ້. ມີຂ່າວດີຕໍ່ອີກບໍ່? ແມ່ນ ນີ້ນະ ສັ່ງໄມ້ ລາຍການໄມ້ ອັນນັ້ນອັນນີ້ ອໍ ໄມ້ກະສັ່ງເອົາແຕ່ໄມ້ 4 ແມັດນີ້ແຫຼະ ມັນພໍດີກະເທີນ ເອົາ 5 ແມັດ 6 ແມັດ ຄັນຊິເອົາ 7 ແມັດ ຢ່າມັນບໍ່ມີ ຄັນມີ 7 ແມັດມັນໄຄຢູ່. ໂດຍ. 7 ແມັດມັນຊິໄດ້ຄືໄມ້ຄາງດອກ ສະເພາະຄືຄາງ ປະເພດໄມ້ຊິຫຍອກຊິຍົວໄມ້ຂາວນີ້ ໄຄຢູ່ ເຮົາຕໍ່ເອົາ ຕາມ ໃຫ້ແລ້ວລາຍການໄມ້. ໂດຍ ລາວສົ່ງສຽງວ່າໄປທາດໂພນມື້ນີ້. ເອີ ໄປແຈກເຄື່ອງບໍ່? ໄປທາງທາດໂພນ ອໍ ຈັກເພິ່ນ ຈັກ ໂດຍ ໄປໃສ ແມ່ນ ກະຊິແມ່ນໄປຊ່ວຍເຫຼືອທາງພຸ້ນຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກະ ແມ່ນ ເພິ່ນແຈກເຄື່ອງ ເພາະກະແຊັດຫາຢູ່ ເພິ່ນແຊັດມາ ເພາະວ່າໂຕຫ້ອງນ້ຳນີ້ ໂຕໃດເຄື່ອງໂຕໃດບໍ່ພໍ ພໍແຫຼະ ພໍໄປຊື້ແລ້ວຈົດມ້ຽນນະ ເປັນຖ່ານ ເປັນປູນ ບັນຄອກບັນພັບ ເຄື່ອງໃຊ້ ກະມີນ້ຳເຈ້ຍຫັ້ນແຫຼະ ຈົດໄວ້ຢູ່ ລວດມັດ ສອງກໍ້ ແຕ່ເລີ່ມແຕ່ຄານຫັ້ນແຫຼະ ມາສະຫຼຸບບາດດຽວ ຈົບໂຕນີ້ ງານໜ້າຈັ່ງຕໍ່ໃໝ່. ໂອ້ ຝົນວານນີ້ແຮງຈັບເຈື່ອເນາະ ບໍ່ມີອຶ່ງບໍ່? ບໍ່. ໂອ້ ຄິດວ່າໄດ້ອຶ່ງໄດ້ຫຍັງ. ອຶ່ງກະກິນບໍ່ຫຼາຍແລ້ວ ໂຕໜຶ່ງກະພໍ ສອງ ວ້າຍ ຄັນຍາມນີ້ຝົນຕົກໃໝ່ໆນີ້ ພາພໍ່ຊ່າງນີ້ຫຍ້ອງ ແຕ່ເກົ່າຊິຕົ້ມເປັນໝໍ້ໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ຂ້ອຍ ເຫຼົາໄມ້ສຽບເຍາະ ສຽບຍອກ ຈ້ຳແຈ່ວໄວ້ ໂຕໃດສຸກ ນັ່ງກິນກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ຈັກໜ້ອຍກິນອີກ ຢາກກິນອີກ ຊຸດໜຶ່ງຂ້ອຍຕົ້ມເບິດ 20 ໂຕ ກະຊິກິນຊ່ຳໃດ ຂ້ອຍເຮັດສອງເທື່ອ ດຽວນີ້ຊິໄດ້ຢູ່ 10 ຫຼື ເຈັດແປດໂຕ ອຶ່ງນະ. ຂ້ອຍນີ້ຍອມສອງໂຕນີ້ ຄວາມຢາກ ມັນຢາກອອກທາງເກົ່າແຫຼະ. ສົດທັງນ້ຳທັງໃນເດ້ ເຮັດກິນເອງໄດ໋ ມີໃບກະໂດດ ມີໃສ່ເຄື່ອງປຸງ ເອົາເຂົ້າໃສ່ ຫົວຂ່າ ຫົວສີໄຄ ກະທຽມ ໂອ້ຍ ເວົ້າມາເລີຍ ໂອ້ຍ ມັນຮອດຍາມບ່າຍໆນີ້ ຄຶດບໍ່ໄດ້ບໍ່ແກ້ວເອີຍ ເມຍໄປຂຸດ ໃຫ້ນ້ອງສາວເພິ່ນໄປຂຸດວ່າ ຈັກໄດ້ບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນ. ເຂົາບອກວ່າ ເປັນແນວໃດ ນ້ຳໃນ ມີຢູ່ບໍ່ໃນຂຸມຫ້ອງນ້ຳ? ແລ້ວມື້ວານນີ້ພໍດີໄດ້ໂອກາດ ລົດເຂົາມາຈົກດິນຖົມໃນຂ້າງນາເຂົາຫັ້ນ ພໍດີໃຫ້ເຂົາຈົກ ລົດໄມໂຄຈົກ ຈົກຂຸມຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ ແລ້ວອະນາໄມ ອັນນັ້ນນະ ຕໍໄມ້ອີກ ມັນບໍ່ຍຸກນີ້ ທ້ອນໄວ້ ພໍໄດ້ເວລາເຮົາ. ເຈົ້າເມືອບໍ່ມື້ວານ? ເມືອຄືນວານນີ້ ວານນີ້ ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວ ເຮົາກໍມາເຮັດວຽກນີ້ ກໍພໍດີມາໂບກທາງໃນ ກໍພໍດີແລ້ວ ວ່າຊິໃຫ້ໂບກທາງນອກກໍບໍ່ແລ້ວ ເພາະວ່າຝົນຕົກໃນວ ັນ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍເລີຍ ນັ້ນ ໂອເຄ. ມີແຕ່ເຮົາກໍຖ້າມັນແຫ້ງ ປາດ ຖ້າມັນແຫ້ງກໍຈຶ່ງປາດເນາະ ແມ່ນ. ແລ້ວກໍຈົບ ແລ້ວກໍຊິເຄື່ອນຄືກັນແລ້ວບາດ. ຊິເມືອບໍ່ມື້ນີ້? ເອີ ເມືອສົ່ງເຄື່ອງສົ່ງຫຍັງແຫຼະ. ໂອ້. ແລ້ວແລ້ວເດ້ ນ້ ອງບຸນທະວີເດ້ ນອນບໍ່? ຊິເມືອນຳກັນຫວາ ຫຼືວ່າຊິນອນບໍ່ ຫຼືວ່າ ຮູ້ເພິ່ນນະ. ຍັງບໍ່ຮູ້. ຄືບໍ່ປ່ອຍເພິ່ນໂລດ. ປ່ອຍເພິ່ນໂລດ ຫຼາຍແລ້ວກໍເກັບໄປເດ ຕ້ອງໄວ້ ຫຼືວ່ານັ້ນ ເອົາລົງຈັກໜ່ອຍ ມັນຄືເກັບໄວ້ຈັກໜ່ອຍ ເອີ ພໍໆໆ ຈັກໜ່ອຍກໍປະສົມ ເຮົາກໍເທກັນເປື້ອນ ກໍຈົບ. ໄປໃສແລ້ວບຸນທະວີນະ? ອໍ ດຽວວ່າໃຫ້ໄປຊິດອກ ເພິ່ນໃຫ້ໄປຢ່າງເມືອ ເອົາກ່ອນ ເຮັດເຮືອນພໍແລ້ວ ແລ້ວກໍມາຕໍ່ຫຼັງນີ້ ກັນສົ່ງໃຫ້ຕໍ່ ເພິ່ນໃຫ້ຕໍ່ເພິ່ນແລ້ວ ເຮັດເຮືອນພໍແລ້ວ ແລ້ວກໍຫຍັງ ຖ້າຈະມາ ນັ້ນລະບາດ ມາໄປຫາເຮືອນໃຜ ມັນມີງານແຖວນີ້ ໄປ. ໂອ້ ໄວອີ່ຫຼີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວແກ້ວກໍຊິໄດ້ປິດຄລິບປິດພາບນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ອຳລາທາງຄລິບ ຄລິບນີ້ກໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບເຈີທາງຄລິບໜ້າເນາະ. ຂໍຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຢ່າເຈັບ ຢ່າຈົນ ຢ່າຂາດ ຢ່າສົນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂໍຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ໝັ້ນຄົນຍືນ ຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປ ໂດຍ ສາທຸ ບາຍບາຍ.